Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsipanna imanaqarsorpoq. Qaluan, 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 qan, qan. Issittormiuaqqat. Na, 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 ta, ta, pa, pa, ra, ra. Oh. Hello. Oh, Kaju. Hi. Kajuliaasiit. Hi, Kaju. Qangami. Susutit? Atuffassivit? Nalunaaqutaq qassinngorpa? Tallimanngorpoq. Ja. Sulerivit? Aa, atuffassisutit. Naasorlu. Savaatileeraq. Savalu. Aa, takuuk. Atuagaq nutaanngitsoq. Qangarnisarmita. 1988. Assaarsuarliaasiit. Assit nuannersut. Nuannarisakka nutaanngitsut. Naatsiivillit. Naatsiiviutillit. Aa. Ka, assigiinngitsunik taava naatsiiat, ruuat. Oj. Aa, aamma qimmit immaqa kujataani. Ka, umiatsiap iluani savarpassuit. Tassa Kalaallit Nunaanni aamma savaqarpoq. Nersutaateqartoqartarpoq. Savaaraateqartoqartarlunilu inequnartut. Illit Kaju uumasuuteqassagaluaruit. Suna uumasuutitaarissagaluarpiuk? Savaaraq. Aa, aamma inequnartigisoq. Ilumut aamma? Savaaqqat. Uanga suna? Uanga. Aa, savaaqqat. Qimmit. Nersussuit. Immaqa aamma, taavalu qitsuaraateqarpunga. Ja. Immaqa qitsupiaqqat. Aa. Amerlasuut. Ilaa qanormita ippa amerlasuunik uumasuuteqarluni assigiinngitsunik. Eqqariasaarpara, Atsaruusa eqqaamaviuk? Atsaruusa isiginnaarnikuuarpummi. Eqqaamavara takunikuullugu Atsaruusa uumasunik pulaartoqartoq. Allaat ilaa kukkukuumik pulaartoqarluni. Takussavarput. Qaa, takoqqitsigu. Atsaruusa uumasunik pulaartoqartoq takulaaginnariartigu. Arsina qanori. Suu, imaattoq. Ja, ja, ja. Torrak. Alai, iseritsi. Ima. Alai, simu taava. Qanormaa, tupaarnarlugu. Imaattoq. Ai, kaviarniaatsit. Ja. Tuuguallarnigu. Imaattoq. Ikiupallariarsinga. Kukkukuuvoq. Kukkukuuniusoorutigiakku. Sumiinnerpaagutigu taanna ujapallariarsiva. Imaattoq ukorsinga. Ima. Kukkukuuisoor. Suu, anna. Ukua qanoq paarinissaat nalulerakkit. Suu. Aapi. Illuma. Naa, pikkunarsuataartoq paarsilluni kiammut ippullugu. Suu, imaattoq qanormaa iku. Amerlasoorparujussuarnik uumasuuteqarsi. Immaqa kukkukuutsivitta kaninfan. Kukkukuutsivit. Kukkukuutsivisinneq. Aa. Maanga milaariatsi. Maangani itoqanersu imaammalli. Na, taava qanoq illu imaattortarsigit. Paarisarassi. Aa, kukkukuutsiguakku. Aa, torrak. Ja, imaattoq. Ivatsinniarutissani. So. Ivarusuppa. So, ivarusuppa. Coca-Cola. Aa, Coca-Cola-mik ateqarami, soormi aamma tamakku ateqarami. Taakku pikkukkua imaattoq. Naarata Coca-Cola kuisoorsimaamata. Imeramiut tamaanu. Taakku Coca-Cola-mik ateq. Taava atsersuigaangassi aamma eqqumiitsorujussuarnik tassa atsersortarpisi aamma. Atineq eqqaasaqarsinnaavisi? Qanormaa ateqarpat ilaa? Hukukkormli. Qanoq? Hukukkormli. Hukukkormli tassami qanoq isummaat. Hukukumlerpat immaqa nerisartippilik. Aa, immaqa aakkua siggukasiinik quilartarsimagaa sukkasoorujussuarmik ilaa imaattoq aamma. Aamma ilaa qanoq ateqarpat? Speed. Speed soormiatas. Oqilanermik. Oh, mailo. Ima ukuak, ima tigularsi Coca-Cola meerai. Piarai, qanoq, qernertukkuluunniit inequnnaq. Aa. Taakkuami qanoq anaanaat milutsittarpaa kisimi. Qaqugu ilissi taava nerisittalissaassi? Nerisittarpagut. Ukuami nerisittarpisi? Naa, uanga ersigillu. Taava imaattoq. Taava immi ullu, illit paarisarisarpiuk sorleq? Uanga. Tamaat. Aa, tamaasa. Aa, inuit namminneq piumasut tassa paarisaqartarami taamaammat. Taava illit kukkukulluunniit, taava imaluunniit ukua kaniinaaqqat illit imaat pinngua uumasuutigiumanerusarpigit Simon? Kanin. Aa, soormi taava? Nuannernerua. Qanoq nuannernerua? Ha? Imanna qituttunnguullutillu. Kimmaasarpammi? Ilaatigut kimmaasarput. Suna kimmarlugu? Tiguleraangatsigu soorlu kimmaanialertarami ilaatigut. Aa. Aamma mikisuaqqaat. Immaqami ilaa uagut angineruallaaqigatta aamma ersigisassavaatigut ilaa. Qanormi aamma. Ersigisassavaatigut ilaa. Laarsiinaa aajuna. Tupiusunnermi. Imaattoq Coca-Cola aamma tigusinnaavisiuk, illit angutinnguat tigusinnaavit? Coca-Cola qanoq atsiginersoq takuniassagatsigu. Taakku. Aa. Atsigiusa aamma. Nerillutik ajoqusersortikkaangamik kiisisarput. Aa, tassa paasisinnaavara nerisunnguit taamaasioq ananngikkunisiuk ajunngilaq. Aa, anartaqigami aamma. Soo. Saliinnaqqaat. Makkukkua suminngaanniit pissarsiarisarisi. Suminngaanniimma? Pisiaq. Pisiaralu. Taava naartuleraangata qanoq ilillutit paasisarpisi naartusut? Nullu. Makkua pialertarpaa. Qanormaanna oqaluttuartusi issaq? Naartuleraangammi ilaa. Aa. Meqqutit pialertarpaat. Aa. Kimmarlugit makkua taama. Taava sumut atortaramikkit? Sumut piaqqamik ilaa, piaqqaraangata. Oqorsaatit. Aa, oqorsaatigisaramikkit. Taava piaartartarpa sumi? Maani qaangiinnaanut ilillugu imaluunniit karsip saniani. Qanoq? Sanariarluni, ima piaqqa ilaa. Aa, qanoq? Sanariarluta piaqqa iliffissaani taava imaattoq nuunuugaatitaaleraangat ilissi. Taava taqqamut. Nuunuugaatitaaleraangat puuttoq. Qanoq atsigisarp, imatut atsigisarpiartaraangami. Mikisuaq. Mikisuaq. Qanoq mikisuaq? Imatut ilaa. Meqqoqartarpat? Meqqoqarpiarami aja. Attaqqaataani meqqoqartarami aja. Taava? Torrak. Imaattoq nerisinnissaannguna uanga. Qanoq ilillugu nerisinnissaanngilluusakkakkit. Aamma nerisatit nungussimanguatsiaramik. Laarsiina ualilaarnga. So, taava. Ukua tuneernikuuakka. Taakkua. Una angutiviat oqanguatsiarami atsaarusi tassa imaattoq akornusersorpallaarunnaarniartigu, manniliorniartugut naappara. Ila ukua anginerujussuarmiinnikuugaluarpoq, qanormaa timmisarput uussuanni ila. Aa, taava ukua susimasunuku. Taakku meerarpaas. Tiinga sumalugigassigit? Aa. Qanormaa pilanngukkamik arnartartik ila. Taava taassi nuukkakku. Taava tassa una ima iluatsitserujussuarluni nuliartaarpa. Aimma ivaruimmaqa. Atagu. Ivarsaaq akungasin. Summi taavani taanna. Asoorsimava manniataas. Aa, maanguna. Uu, nallinnassusia. Manni asoorsimava ataaseq? Nammineq. Asoorsimava. Immaqa tummartoq. Immaqa tummartorlu. Suu. Taamaattarami ilaannikkut. Ta. Kina kikkuullaakku ima kukuku mannineq allertarpat. Ullaaqqinnereraangatta alluttuusarpugut. Ullut tamaasa qassinik manniliortartut allat? Qassimmaa ilaannikkut? Rekortiliivasi qassinik manniliortorpisi? Qassimaa? 36. Ulapittoqaa, ukiukkut imaluunniit aasakkut. Aasalersukkut ila. Utaqqisa ilissi, agguisinnaagaluarpusi taava, qanoq nerisassiortarlugit imaattoq takutissagaluarpa. Soo. Ataasiinnarmik avittarpisi taava? Marluk. Aa. Taami, aasakkumma aamma aallaraangassi imaattoq, summaannaanngilaq aamma aallartartusi nassarlugit. Kilaarsarfimmut. Mm. Taava kukkukuujutisilu, imaattusilu, kaniinaatisilu, timmiaratisilu, tamaavissuusi tappavunga tassa nassartarpisigit? Naa, kaniinat kisianni nassartarpagut. Taava. Qaa, uanga oqaluttuutinnga, kilaarsarfimmi ima qanoq imaattoq. Utaqqisa ikkua taakani suleriussapput. Kilaarsarfimmi nassaraangassigit. Orpikkakkunnaani pulasarput. Nammineq. Tassa nammineq nerisassarsiortarami. Mm. Taava. Piaqqisarput aamma tarpagu. Nuna luan assat uatakoliko. Taava. Nipaarsaarluta alakkartaqattaartarpagut. Susoqarpa? Nueqqinngilaq. Taava qimaannarpisiuk? Mm. Taava. Mm? Taava utileraangassigit. Aa, nerisassaanut aamma katersuuttariaqartarpisi taqqamani? Mm. Ilaannikkut? Mm. Taavami. Angerlaleraangassi taava qimaannarlugit ima soorunami. Naa, nassartarpagut. Ameraliminngaanniit Nuup tungaanut nassartarpagut. Qanormi ilillusi katersortarpisi ima? Coca-Cola aallalerpugut qaaniarit taamaattarpisi? Malersortarpagut. Malersortarpisi. Coca-Cola iltastuluani Coca-Cola massakkulluunniit qaa aallalerpugut taamaattarpisi? Qanormi? Kisianni ungoorisarpagut. Coca-Cola kisianni siullermik ilaanngilaq. Aa. Taava malersuigaangassi? Qassutigalugu imaattortinnikuuvoq. Niaqun imaat. Niaqunnu. Naatillutit qassutinik? Mm, naatillugu. Malersueruttorlunga. Qassutit suatungaani aamma nassaat taamaasi maniitsut? Imaat aamma malersortarput. Aa, illit takunngitsoorlugit taava napitikkavit. Mm. Ila. Aamma malersunniartarassi? Ee, aamma eqalunniartarpugut. Pujoorisarpugut. Pujoorisalereerpit tassa aamma illit? Mm, aamma ammarterineq ilikkarpara. Maanga pikkori. Tassa panertitsillusi, pujoortitsillusi, tarajorterillusi, meeqqerivimmi nerisassassinnik. Mm. Imminut takanna nammineq, meeqqerivinni ila nammineq pilersupajaartarpoq taanna. Mm, aamma fritidsimut tunniuttarpugut eqalunnik. Aa, ima, naatitsiveqarpisi aamma taqqamani? Mm. Stiinikkut ima naatsiivik. Mm, sunaatitaarsigit? Ee, assigiinngitsorpassuit. Uue. Uue. Taavalu, Papa, naatsiiat, aamma ila. Mm. Aamma. Maqakkuanni taanna. Kuannersartassaasi ila taama taqqamani kuannerparpassuaqarami ila kilaarsarfikkut eqqaani. Niaquusakkunni maakila i tassa. Niaquusaniarpiamilli. Mm. Qanittuaakasiuk kilaarsarfimminngaanniit Niaquusat. Kuannerparpa. Imma, makua kuannertortarpat. Aa. Umasulitaqunngilanga kaniina kuannertortarpa. Ta. Akakkuannertortarpa. Aa. Naarsuataarpa. Uu, iserujorujorujor. Aamma kilaarsarfimminngaanniit pisullutikka pisil. Aa. Kakkaak ummaarut tassami. Qanoq sivisutigisumik pisuttarpisi? Misilinnikuuiuk? Naa, uanga suli misilinnikuunngilara. Immaqa tullinnguuttunut immaqa ilaagutsigu ila. Misilissamaarpoq taava. Aasarsuaq naallugu taqqamaniittarpisi? Taavami qimatasi makkua imaattoq timmiaqqallu, kukkukuullu, savallu aamma takkuttussaq kia paarisarpaa taava? Mikineri. Mikineri aamma paarsisarpoq tamakkua. Ila aamma iluaqutaasorujussuugami ima uumasuutitaarniaraanni ila taava meeqqat. Tassani meeqqeriffimmi uumasuutilerujussuarmi ila sungiusartaramik qanoq uumasuuteqarnissartik taava nerisassaanik nerisittarlugit inaat salittuaannarlugit ila aamma qanoq. Saani imaattoq tunnisarput. Paarilluarnissaa, ajortumik pinnginnissaa uumasut ila. Uumasuuteqassagaanni taava. Pitsaasuusariaqarami aamma inuk. Aamma uumasuuteqarlunilu aammagooq tarniginnarneruvoq. Aammagooq inuit sivisuumik uumanerusarput ilai uumasuuteqaraangamik aamma soorunami. Taamaattumik ila aamma inuit kiserliortut uumasuuteqakkajuttartorujussuupput ila. Kisianni tassa ukua. Imaattoq ingakassaqartoornikut ataatsimik qanoq iliussuarput. Neriva, nerisimava? Nerillugu aallartissimava? Aap, ajunngilaq. Ajunngilaq. Soo. Taava taanna. Akungasersunngilaaginnartigu. Soo, imaattoq soormitaava ukua tamakkua uumasuutigineqartut ilaannikkut imaattoq meqqui katagarlutillu pisartut. Angutiviaq nuliumaana. Taava? Taava. Piiartaramikki. Aa, ajuna. Ja. Qaria, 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 qaria. Tusa. Aqqat. Qaria, qaria. Mat. Aamma punasoorutigivarput. Naa, tassa taannakassik ila imaattoq. Ai, mina. Immaqami una ittoortukassik. Taa. Aamma sunaana. Minarsa. Imaattoq. Neriseriarlugit taamariarti. Paarinissaajunnaartarpaat. Langi pila kasuttortoq. Kasuttortoqarsualu sunaaffaana tarrarsuutiga imaattoq. Pinnguaria. Imaattoq. Taava ukua. Qujanaqaaq paarisinnaalaarsimagakkit ila. Tassa ajunngilaq. Kisianni nalunalaarnermi uumasuuteqarnikuunani taamaattunik. Ila qujanaqaarmi paarilaarsimagakkit kisianni sungiukkuminaatinnermi aatsaarusukku meeraagallarama qimmiaraatinnaartarami kalaallit qimmianni ila alla tamakkua makkua nalusorujussuugatsigit qujanartumik imaallaat misililaarpakka. Utoqqalivallaartinnanga. Imaassinnaavoq taava aatsaarusutut qimmiaraatitaartut imaluunniit kaniinaataartut kisianni immaqa kukkukuutaarsinnaanngilanga. Soo. Maani, haa? Soo. Immaqa tigunissaanillu. Ila. Illit kukkukuuteqartuaannassavit kammalaat. Nalulluinnarpiuk? Taava illit siunissami tassa kaniinat paarisuassavatit immaqa? Immaqa. Imaattoq neriuppunga savaatitaarussi aamma ikiuttarumaartutit. Ilikkarsuarni ulikkaassaasi aamma unaanaana imaakkiammi piliillunnaq qasulaarnaq. Soo. Mikisia inequna assullutigulaarusukkaluarlugu nakkulu. Kumittuarsuuvoq. Taava, na, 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 takkua inequna. Aamma aana. Aa, undskyld. Aana. Aana. Anna. Tuk, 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 tuk. Uanga ima bamseeraatikka taamaattuamik. Ersigilerpara immaqa. Kakkua apariartornikuugamikku peqqa. Apaqattaarujorujussuarpara una. Kaniinaaraatikkuluga. Apan. Inequnaq ila. Majussava, majussava, majussava. Taa. Pisissavit, pisissinnaava? Suu. Taa. Nå. Nakkartittarpara. Kisianni ajunngitsumik, ajunngitsumik. Aamma anninnginnama ajunngilaq. Naa, qujanaqaarmi aallapallallusi. Taa, tassa imanna agguartarpisiuk, takuuk, takuuk qalaarlaana. Taa. Imaaliinnarlugu tunniunnaarpassi tassa imanna. Saattuaranngikkallarlugit. Imatut, qanoruna. Aa, imanna. Suu. Taa, taa. Illit, tunniukkiartorniaruk taava. Tunniukkiartorniaruk taava. Taava. Qanoq, imaallu tunniunniunnaartoq, tunniunniunnaarlugu. Qanoq. Marsingaarami haa. Susoqartormi taava, Naila? Anaanaa kiagupput ila. Anaanaa kiaguttupilu. Sarusakkut kianna. Aa, aamma, aamma, aamma. Immuttorpoq. Immuttorpoq. Qilalerami. Okay. Ukua qanoq immuttortarpat? Haa? Anaanamini immuttortarpoq. Qanormita ila ateqassappat? Ila. Immaqa imma inga kaffi ila. Coca-Cola, Coca-Cola kaffikkunaqarnartuaarsuaq immaqa kaffi taava. Inga immaqa squash immaqa. Suutavani nikkun tamakkuninnga atsersoriaraanni tassa ajornavianngillat immaqa kinguaarparujorujussuarni. Imaa safti. Safti. Maanga niutilaarlugu taas misilisinnaarpu. Soo. Tuu, kaffi. Lakritsiukkut. Nauna. Ap. Jaa. Angusisartuaarsuaq taanna. Ha? Naa. Angusisartuaarsuaq. Ataataaqarnertuinnaavila. Ani immaqa. Ani. Takkukun. Aina. Simusavipero. Ia, ittuarami immaqa annilaangagami nererusunngilaq. Imaallaammi ilikkarpara tulliani paarsissagaluaruma taava taama ittunnguakkaarlugit aggussavakka ila. Taava suu. Tunniutiinnassavakka ima. Imatut nammineq nerisinnaariarami ila. Suu. Taava aamma suna ilikkarpara. Suna pillugu, ilikkarpara suna pillugu meqquiartarsimanersoq ila. Taava aamma ilikkarpara piaraqarami taava immuttortassasoq. Milutsittartussaagamigit aamma ilikkarpara ivikkat akornanni ima ullulioriarlutik. Meqquminnik oqorsariarlugit taava piaqqisartut. Piaqqisartut. Qassinik piaqqisarpat ataaseq? Pingasut. Pingasukkaaginnarlugu imaluunniit amerlanerusarpat? Naa, ila ullumi ippassaq piaqqisoq qassinik arfinillit. Aa. Assa. Imatut. Kaffinnguaq ileriarlugu immaqa. Qasuersatsilaarluni taava. Ja, aqqukkumaarpagut ila. Suu. Immaqa kaffimik atsertoorparput ila. Tassami. Ajornavianngilaq. Niviarsiaranersoq angutivianersoq arnavianersorluunniit takusinnaavisiuk? Uanga takusinnaanngilaq. Suli naa. Allinerulaaraangamik angutivissat aappaluttunik iseqartarput. Aa. Aa, uangalu aa, taava una angutiviaasoralugu una taassuma apaqattaaraatta. Takussavat? Apariartussaavat taakku angutiviaanasoralugu. Tassa. Aparujussuaramiuk. Angutiviaanissaq. Amaana ilassiakka. Qujanassusia imaallaat ilikkarpakka taava. Aqqusiinnassavisi taava? Ila. Oqassaasa qujanarujorujussuaq arlaannik paarseqqilaaginnarpunga aamma. Pulaarumaarpakka kaffikkut kuulakkullu ila. Immaqa allippata ila. Immaqa taava kavajalereerluta. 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 Kukkukkut suavissuaq. Nua kukkukkut. Aajuna. Nua. Angutinnguaq. Kukkukkut suavissuaq. Nua. Issarpuamina kalappo. Ko angutinnguaq pikkorissigaluttu. Aa, aa, kamaappaluppaat. Immaqaana arlaasartupassila. Taava. Oqassuusi. Niaquisiulluullu. Soo. Natsivittaaruma angisoorujussuarmik immaqa imaassinnaavoq kukkukkut taava. Ullaat tamaasa mannittortalerlunga nammineq kukkukkut immaqa. Taava aamma ila meeqqerivinni, meeqqerivinni misilerusukkaanni uumasuutitaarniarluni. Meeqqanut aamma, inunnullu aamma peqqinnartuummik uumasuuteqarluni. Neriuppunga aamma ilissi uumasuutitaarumaartusi. Ila. Tamassi. Atsarussi. Ja, ja, ja. Ai, bye. Uku mitiusangan. Ja, assagu una anniseqqaalaariarlugu ila. Aamma uanga. Uanga. Atsarussi aamma ima. Ulapilaartussaammalluni ila. Au, uanga ataaseq pisareerpara. Piu. Aamma illit. Au. Ila qanoq nuann' aalisariarluni. Ila. Atsaruusakku ila aliikkutaavipput. Ka. Nukappiaraq taanna oqaluttuartoq aalisariartarlutinngooq. Allaat kapisilinnut pisussimallutik. Wow. Qanoq nuann'. Ka, aalisariarusuummeqaanga. Taamaattumik uku Kajulu pinnguarigigut. Pu. Nå. Ilissi aamma aalisariartarpisi? Isiginnaartut. Issittormiuaraqatigut. Ila. Kajulu aamma uagut aalisariarnikuuvugut. Ila. Kajulu. Umiatsiarluta. Aalisariarnikuuvugut. Immaqa ukioq ataaseq qaangiuppoq. Allu ukiut marluk. Kajulu ukiut kiisa amerlasuunngulerput kammagiikkatta. Nå. Kaju aataakkut alakkassavagut. Ila. Immaqa Kaju aataava aalisarnilikkersaaterujoorsinnaavoq. Oqaluttuarujoorluni qanoq aalisariarnikuunersoq. Ja? Immaqa ilissi aamma nalunngisasi apersorsinnaavasi qanoq innersoq aalisariarluni. Ja. Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialeriarmat. Issittormiuaraqatigut baajertigit. Aat. Bye.